Azul, azul, yid-wen Massa Dalila ɣer usniles, i uheggi neɣ i usewjed n ukayad ama lbiyam ama lbak. Qbel kan ma d-kecmeɣ deg usniles neɣ di tefyirt, tikkelt-nni mi nexdem talɣiwin tusidiwin n umyag, get tamawt-a amyag ucuf neɣ ucef, ad s-nernu s di tazwara ad yuɣal sucef, xas ulamma neqqar-d cucef, cucef, aswaɣ, sucef, akka, cucef-as i mmi-m, atan yerka. Donc ad txedmeḍ tigawt-nni fell-as. Aǧew, ziǧew, neqqar ziǧew, meɛna mi ara naru ilaq ad naru s, axaṭer d s i nrennu i talɣa taswaɣt, mačči d z. Tanemmirt. Ihi ad nuɣal ar tefyirt. Ass-agi ad nwali kan tifyar, syin ɣas ad nuɣal ɣer tefyirt tuddist, axaṭer d tinna i d aḥric agejdan deg uswir wis ukuẓ neɣ deg uswir wis kraḍ di tesnawit. Neẓra yakk d akken tafyirt d tagruma n wawalen, mi ara mlalen way gar-asen ad d-fken anamek. D tagi d tafyirt, la phrase s trumit neɣ lǧumla s taɛrabt. Nekni di tmaziɣt nesɛa tafyirt tebḍa ɣef tlata, ɣef kraḍ. Taddayt, attaya, tafyirt taddayt. Taddayt-agi kan seg wadda, adda, meḥsub mi ara d-ilal uqcic. Am akken d aqcic, dagi d taqcict tamectituḥt maḍi maḍi, ulac d acu tessen, ulac d acu i d-yernan ar ɣur-s, ulac. Donc tafyirt taddayt d acu-tt? D tafyirt-nni i yebnan kan ɣef sin iḥricen, ɣef sin imuren. D acu-ten imuren-agi? D asilaw neɣ d useɣru. D asilaw d useɣru. Aseɣru yezmer ad yili d umyig, yezmer ad yili d arumyig, almend n tefyirt-nni taddayt. Ayɣer? Acku tafyirt taddayt tezmer ad tili d tafyirt tumyigt neɣ tarumyigt. Lmeɛna-nnes verbal, tesɛa amyag, tarumyigt nominal, lmeɛna-nnes ur tesɛi ara amyag, tesɛa kan ismawen. Hatan, nefka-d imedyaten. Yeɣra. Tagi d tafyirt tumyigt. Deg-s amyag, tebna kan s umyag yeftin. D tagi umi neqqar tafyirt taddayt tumyigt. Tesɛa akken i d-nenna sin iḥricen, asilaw neɣ amigaw. Amigaw d amatar udmawan. Ma nekkes amatar udmawan, ad d-iqqim ufeggag d aseɣru umyig. Nefka-d amedya nniḍen, telmed. Ta d asilaw neɣ d amigaw. Lmed ayen akken i d-iqqimen d aseɣru umyig. Akka, tecfam i tesleḍt mi nexdem akken, ad d-nini ya taɣara neɣ talɣa d amatar udmawan, d asilaw neɣ d amigaw, aɣra d afeggag n wemyag, d aseɣru umyig. U yeɣra, taɣara d amyag yeftin, d amyag n tigawt yeftin ɣer yizri ilaway, udem wis kraḍ amalay unti, syin ɣer-s ad d-nini tawuri, d tafyirt taddayt tumyigt. Twalam? Tafyirt tarumyigt diɣenni, d tafyirt i igebren sin iḥricen, asilaw, d akken ur d-neqqar ara amigaw, asilaw d useɣru arumyig. Akka, ma nefka-d amedya, ad d-nini d aɣerbaz. Da. D da n tilawt, tecfam-as, i yis i d-neqqar acu yellan, nesɛa yiwet di tutlayt-nneɣ, d sin n trumit, tettunfi, d taqcict, d aɣerbaz, d tilawin, d irgazen ar taggara. Ihi ad d-nini, da d asilaw, tawuri, taɣara d tazelɣa n tilawt, tawuri d asilaw. Aɣerbaz i yellan d isem, ad d-nini d aseɣru arumyig, acku ulac amyag. Mačči obligé, mačči i tamara ad yili d isem, yezmer ad yili d amqim. Akka i d-nefka amedya wis sin. D nekk. Da d asilaw. Nekk d aseɣru arumyag. Talɣa-ines d amqim ilelli. Akka? D wagi, ma tecfam i yimeskanen. Ha-tt-aya, syin ɣer-s, ihi tafyirt taddayt tumyigt, ur ilaq ara ad d-yernu usemmad ula ukan yiwen akka, ukan d amatar, ukan d amqim ultiɣ, neɣ awṣil. Ma d tafyirt taḥerfit, une phrase simple i s-qqaren, ǧumla basiṭa waqila s taɛrabt, d tafyirt-nni taddayt. Tagi d-nwala tura, d tinna. D acu? Iɣer ad d-yernu usemmad neɣ ugar. Ma yiwen n usemmad i d-yernan, ad tuɣal d tafyirt taḥerfit. Kif kif d tumyigt neɣ d tarumyigt. Hatan, yeɣra weḥd-s, nufa-tt-id d taddayt, yeɣra uqcic, yerna-d ɣur-s usemmad. I d-yellan d asemmad imsegzi. Le sujet, lfaɛil. A wi ixedmen tigawt akken n leqraya d aqcic, d kečč ay anelmad, d kemm a tanelmadt. Ihi, ad yuɣal d tafyirt taḥerfit tumyigt. Ad nebḍu iḥricen n yeɣra, amigaw akked useɣru umyig, yerna-d ɣur-s usmad imsegzi. Akka, nezmer ad nini yeɣra-t. Yeɣra-t. D tafyirt, mačči taddayt. D taḥerfit, acku yerna-d ɣur-s usmad usrid, yeɣra acu i d-yellan d amqim ultiɣ. Ad d-nefk tafyirt tis snat. Muqlet mliḥ, uɣaleɣ-d am i wen-d-nniɣ lemdem, tḥefḍemt, akken ad tecfum i yisemmaden. Tules-d temɣart tamacahut n tsekkurt i warraw-is. D tafyirt taḥerfit tumyigt, deg-s amyag ales, tules-d. Après, syin ɣer-s terna-d dda, d tazelɣa n tnila iteddun i lebda d wemyag s tezdit. Temɣart d asmad imsegzi, tamacahut d asmad usrid, tsekkurt d asmad n yisem, warraw-is d asmad arusrid, is d asmad n yisem. D aɣerbaz n Lezzayer. D aɣerbaz, taki d tumyigt. Tura ad nuɣal ar tarumyigt. D aɣerbaz weḥd-s. D tafyirt taddayt, yerna-d ɣur-s usmad n yisem n Lezzayer. Ihi, ad tuɣal d tafyirt taḥerfit, tarumyigt, acku ulac deg-s amyag. Tameṭṭut d ajgu alemmas. D tafyirt taḥerfit, tarumyigt. D taḥerfit, acku yerna-d ɣur-s unamal n usentel, yerna-d yisem tameṭṭut, akked yerna-d alemmas i d-yellan d arbib. Ah, newweḍ-d ar uḥric agejdan ay arrac. Ihi, taqcict-nni tuɣal d tilemẓit. Mi akken i tuɣal d tilemẓit, tura ad tuɣal d tameṭṭut ara yesɛun dderya, ara d-yernun aṭas ar ɣur-sen, ara yessemlilen irkelli ayen akken i tedder. Tafyirt tuddist ihi d acu-tt? D tafyirt i yesɛan sin n yisumar. Walim amek i d-xedmeɣ s uzeggaɣ isumar iwumi neqqar proposition. Akka, am la phrase complexe di trumit. Isumar neɣ ugar, tezmer ad tesɛu sin neɣ yezmer ugar. D acu nekkni s umata nessexdam kan tigad-nni i yesɛan sin n yisumar, ladɣa i uswir wis ukkuẓ. Nefka-d imedyaten. Daki, tafyirt tuddist tezmer ad tili d tumyigt, tezmer ad tili d tarumyigt. Tezmer ad temlil gar snat n tefyar taddayin, tumyigin neɣ tirumyigin, tezmer ad temlil gar yiwet d taddayt tayeḍ d taḥerfit, tezmer ad temlil snat n tḥerfiyin-nni, d acu mi ara mlilent daxel n tefyirt, ur d-neqqar ara mlalent snat n tefyar, d-nini mlalen sin n yisumar. Akka, ad d-nefk amedya. Mbeɛd isumar ttwaqqnen s tesɣunin, u d ayen ara d-nẓer di temsirt i d-iteddun, neɣ deg usniles, axaṭer mačči d timsirin i la nxeddem, deg usniles, neɣ deg usmekti, neɣ di la révision, i wakken kan ad nefhem kra. Yečča yeswa. Ḥamdullah a sidi. Yečča yeswa. D tafyirt tuddist i yesɛan sin n yimyagen. Ihi, akken kan ad tafem sin n yimyagen di tefyirt-nni, ur tettuɣal ara d taḥerfit, ur tettili ara d taddayt, ad tuɣal d tuddist. Deg-s sin n yimyagen. Asumer amezwaru yečča, yeswa. D acu ur sen-nsemma ara, sɛan ismawen. Ad nuɣal ar ɣur-sen. D Lezzayer i d tamurt-iw. Ihi, sin n yisumar, i sin d irumyigen, d Lezzayer d tamurt-iw, i d-yellan s wassaɣ n umassaɣ. Yeɣli-d deg ufurek, yejgugel deg wayeḍ. Yeɣli-d deg ufurek d asumer, yejgugel deg wayeḍ. D tafyirt tuddist. D tasa i ɣ-yeǧǧan d taḍsa. D tafyirt tuddist i igebren kraḍ yisumar. D tasa i ɣ-yeǧǧan d taḍsa. Twalam? D tasa, d taḍsa akked umyig i ɣ-yeǧǧan. Yuker ḥeḍreɣ, yeggul umneɣ, surfet-iyi. D tafyirt tuddist d anzi, c'est un proverbe i igebren ḥaca imyagen. Yuker ḥeḍreɣ, yeggul umneɣ. Tafyirt nniḍen, uzzleɣ, uzzleɣ ad leḥqeɣ mmi-s n wuday ur t-lḥiqeɣ ara. D acu-tt? D acu-tt? Neqqar-as d abrid uṛumi. Uzzleɣ, uzzleɣ ad leḥqeɣ mmi-s n wuday ur t-lḥiqeɣ ara. Uzzleɣ, uzzleɣ. Twalam, d tafyirt i igebren aṭas n yisumar. Yiwen, sin, kraḍ, ukkuẓ. Taneggarut, argaz d lsas, weḥd-s, d tafyirt taḥerfit, tarumyigt, maca akken ad d-nkemmel i yinzi-agi, lproverbe i yettwassnen s waṭas, ad tuɣal d tuddist, axaṭer yerna-d d ajgu. D asumer nniḍen. Argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Ssarameɣ tfehmem kan ayagi, tafyirt taddayt, taḥerfit, tuddist. Ad d-nuɣal timalt ɣer tuddist s wassaɣ-nni n usagel, amassaɣ, taɣuni. Tanemmirt-nwen.